In sauteleu, un sauteur. El sauteleu a passé l' bâre. Le sauteur a passé la barre. In cachèt, un sceau. El postier a in cachèt. Le postier a un sceau. Ène soye, une scie. El soye côpe bé. La scie coupe bien. In soyeû, un scieur. El soyeû côpe dès plantches. Le scieur coupe des planches. In saya, un seau. In saya rimpli d'eûwe. Un seau rempli d'eau. El sécherèsse, la sécheresse. El sécherèsse a duré ène samwène. La sécheresse a duré une semaine. Ène sugonde, une seconde. 60 sugondes dins l' munute. 60 secondes dans la minute. Ène munute, une minute. 60 munutes dins ène eûre. 60 minutes dans une heure. In scrèt, un secret. Dj'é in scrèt a vos dîre. J'ai un secret à te dire. Du sé, du sel. Nén trop d' sé dins l' mindjî. Pas trop de sel dans la nourriture.